Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 5, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-na ra·baenga, jemangan second-ko na·simangni formula-oniko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Apsan dake anga na·simana da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijan peatna, mijalode first-o baita kal·ana, 03 kal·a mo. 03 kal·a. Second-ode baita kal·ana, 95 kal·a mo. Anga na·simana 5 house-oniko 59-ko on·achim mo. Hit number-o mijalo 59-ko on·achim. Ia na·simana jemangan ulta grike kal·gipade man·engnaba donga. Jemangan ultaja uamangde man·jaengnaba donga mo. Da·alo anga na·simana second-na ra·baenga, jemangan second-ko na·simang kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Aro second-ko na·simang first-o ra·na sikode, na·simangni isapo meligenchim ong·ode, first-oba ra·na gita man·gen. Anga 12 bajirangni somoion upload ka·atgen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapko on·atgen, jemangan da·alo na·simang house-ko ra·na sika aro ending-ko ra·na sika, na·sima ra·na gita man·gen. Da·alni house de, da·alni house-ode anga baitako man·ana. 5-ko man·a ne. 5-ni value-ara 0. Ending de, ending-ni baitako man·ana. 6. 6-ni value-ara 1. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan da·alni bako house ending-ko kal·na sika na·simang kal·bo. Jemangan house ra·na sika ra·bo. Jemangan ending ra·na sika ra·bo mo. Da·alni house de na·simana ian 5. 5-ni value-ara 0. Ending de 6, 6-ni value-ara 1 mo. Da·ode ia na·simang house ending-oniko tari kal·ode, guti tari kal·ode, mingchikingni guti ong·katgen. Skanggipa na·sima ianiko 05 50 dake kal·bo. 61 16, 06 60, 51 15, 65 56, 01 10 mo. Na·simani iano mingchikingni guti gapa, jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·aigen mo. Apsan dake anga na·simana da·alni bakoba pair number-ko mingbonga select ka·e ra·baenga, jemangan pair number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni pair number-ode anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baa ne, jemangan pair number kal·na sikachim, kal·aibo 77, 77, 22, 66, 66, 00, 11. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode na·simana anga angni formulani gita ia 66-ko on·atenga. Ia 00-ko on·atenga. Jemangan pair number kal·na sikachim, na·simani isapo meleode, bate kal·eba ra·aibojok. De, da·ode anga na·simana direct number-ko ra·baenga. Da·alni direct number-ode na·simana 3 house-oniko select ka·baa ne. 37, 30, 31 sa, 35, 30, 39. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 37-ko on·atenga. Ia 39-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim, kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga. Jemangan hit number-ko na·sima second-o kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 4 house-oniko ra·baenga, 48, 42, 46, 40, 47. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang unikode na·simana angni formulani gita ia 46-ko ultai kal·e nibo mo. 46-ko ultai kal·e nibo. Aro ia 40-ko ultai kal·e nibo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sikja na·simani kusi mo. Da·alni isapo anga na·simana ian second-na ra·baha, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni video de rangsan nisopa sakantikon mitela.